Mnnaw n isuyas n tɣri lli skrn inbdadn n izrfan n ufgan ɣ tmurt-nx, ar sawaln mas nit sul gutn irgazn lli kkatnin tumɣarin, llix ilkm yan usurs yattuyn s lawan akk x isggwasn ad zrinin. حنا تنربيو وليداتنا على العنف، تنمارسوه في المؤسسة التعليمية. Mayad iwi-t-id wanaw n trbiyt lli nakka i tarwa-nx, ar tn-ntrbbu f taẓẓit d lɛunf, x tgmmi wala x tinmal, ma ittajjan ifrxan ad d-nkrn d lɛunf. Ar nkkat tafruxt zzi x tmẓẓiy ar kix tmqqur, argaz ula nttan ur dars awd yat tmukrist a yut tamɣart. راجل راه غادي يضرب بنته ويضرب مراته. الزواج ميثاق ترابط شرعي بين رجل. Litihal yat x tirsal-ns tgat tayri d luqr gr urgaz d tmɣart. في السلوك العدواني بين الطرفين، بين المرأة والرجل. Asnfar n uzrf iẓlin ad iwadsn an nig aḥṭṭu f lɛunf dar tmɣarin, iga yat x tnqqaḍ stawhammanin x igiwr lli iskr usqamu n tanbaṭ iḍgam, asqamu ismatti awal-ns igran f uzrf ad ar igiwr d yuckan. إطار يحتكم إليه ويرجع إليه في حالات. Nra x usnfar ad n uzrf an gis naf iwajb i marra n isqsitn ẓlinin i lɛunf ilan tamɣart. Nra gis ula iḥiyl yan ummas lli ra isbrk tumɣarin ad. Ra nskr mnnawt llijan lli ra iḍfr mayad x mad yuckan wussan. لجان جهوية ولجان محلية. قرر المجلس متابعة. Asqamu n tanbaṭ ra sul iḥukku awal f usnfar ad n uzrf, ra iskr yat lljna lli ra iḍfr mayad, ra flas inyur umɣur n tanbaṭ, ḥuma a nzayd ad nfrn asnfar ad n uzrf. Ɛad ilmma a flas ifk usqamu tannayt-ns x mad n ur yaggugn. في اجتماع حكومي مقبل. Uggar n 62% n tmɣarin ɣ tmazirt-nneɣ llant x waddad n lɛunf, ma immalan mas tẓuẓ tmurt-nneɣ f wanaw ad n izrfan lli iwadsn ad ngin aḥṭṭu f tmɣart, ssanfn-tt i taẓẓit d tnekriḍt. Ɣi g tmdint n Ddar Lbiḍa la nssawal x umkerḍul lli illan gr tawjiwin, tawja ya lli ibḍan xf uluf inna yujjan tazzanin-nns ur kcmn s tinmal, iddx azrf la itakka i urgaz ad yamẓ ccahada n unmattay n tarwa-nns ɣr udɣar n tiɣri ḍnin. Ddiɣ-d da g wayur wis 9, ttreɣ ccahada n unmattay, mac nnan-i mas baba-sn ɣur mi illa uzrf. الأب هو الولي على أبنائه. Argaz igan bab n uzrf, ayad s tnbaḍt n uzrf. Azrf allu yuf azrf i tmɣart, mac s can ccuruṭ. الشروط. Ḥuma tamɣart ilfn ad tamẓ azrf xf tarwa-nns s umata s ma iẓlin s ubaraz n tiɣri, ixaṣṣa as yuk urgaz lwkala, nɣ d afad lmut-nns, mac ayad yufa ad issxcn abrid n tiɣri ɣur tazzanin. السن ديال 9 سنين والسن diyal, leɛmer n 9 snin d 8 snin, tazzanin la ttẓerran iqrin-nsn la tteddun s tiɣri, d nitni ur da tteddun. Ayad la izzayad g ufuɣ zg tinmal. هو السبب للهدر المدرسي بشكل أو بآخر. المعالجة الجوهرية. Amukris izdi s uḍris azrfan. النص القانوني في حد ذاته. D nkni la ntwkad mas ixaṣṣa ur ittili umzaray ngr urgaz d tmɣart, d ixaṣṣa ad ili uzrf itsmunan ngr urgaz d tmɣart ḥuma ad nbḍn xf tarwa-nsn. الولاية القانونية المشتركة للأبوين على مصالح أبنائهم. G uraja ad ili ca n uzrf itwkn i tmɣart ilfn ad tamẓ ccahada n unmattay n tiɣri, llan tugt n tazzanin itddrn imci mkrḍul-a, mkrḍul itdrun g usufɣ zg tinmal. G tmdint n Warzazat, caygan n imnharen n taksiyat mẓẓin la tddrn mkrḍul agd taksiyat-nsn, ma tn-itajjan kuyas la tddun s udɣar n uɛdal. Amnhar-a ɣur-s taksi taqburt la tddr mkrḍul agd taksi-ns. الطوموبيلات القدام راه. Taksiyat tiqburin la ttḥdajan caygan zg lmṣruf. Ɣi md illa ca n umyawas da d-isdrus ɣif-nx caygan n tmukrisin. بعدا نتهناو شوية من الباراسيونات ونتهناو بزاف المشاكل. Taksiyat mẓẓin gitsn caygan n tmukrisin, lmuṭur d lpnuwat. Ku yas ixṣṣa ttɛdil snat lmrat nɣd carḍ g wass. كل واحد خصو يجي عندك جوج مرات حتى ثلاثة في النهار. Asmaynu n ṭaksiyat mẓẓin tzri t caygan n tɣrmin n Lmɣrib, d Warzazat ict zziksn. Dɣi iwḍ uzwil n middn lli isfaydn zg usmaynu n ṭaksiyat mẓẓin 48 n umnhar. Tawuri ya tḍfur umyawas lli tskr tnbaṭ i imnharn n ṭaksiyat mẓẓin, lli isfaln g 2012 d 2013 s 1500000 n drhm. D la tsdus s 30% zg watig n ṭaksi. Tawuri ya tsdus g tadrusi n ṭaksiyat lli zrin uggar n 15 n usggas. Tamdint dɣi taɣul s umyaẓar amaynu lli xṣa ad t nḥḍu. خصنا نحافظوا عليه. Asmaynu n ṭaksiyat mẓẓin iwka i tmdint n Warzazat amyaẓar iɣudan, s umata tamdint a ttwassn g umaḍal s ssinima. Tiwuriwin ussimɣur d usgiddi uftas n tɣrmt n Ṭrfaya sul ukan sul mḍfarnt ar ɣilad s astwan imazzaln igan uglmam n waman. Aftas igan amaynu lli ra isbrrak iɣrruba lli ttasin mddn gr tgzirin Lkanari d Ṭrfaya. ميناء طرفاية هو مشروع ممول كليا من الخزينة العامة. Asnfar ussimɣur uftas n Ṭrfaya iqaridn ns ra tn kullu tfk tmazirt ḥuma tsdus igr n tnflit ɣ tsggiwin iffus. Atig n twuriwin izri 400 n id lmlyun n drhm. Tawuri ra gis tkk 29 yyirn. Azmz nna ɣ hyyant twuriwin usaɣd d usgiddi ɣ uftas ad n tɣrmt n Ṭrfaya, ra isbrrak mnnaw iɣrruba lli ra d ismmuttay inmmudda zɣ tgzirin Lkanari s Ṭrfaya, maylli ra yaws ɣ ubuɣllu n tsga yad. Aftas yaḍnin win iɣrruba n tngumart, dɣ d nttan tmḍfar ukan gis twuri, ar d uqqazn amlal ɣ ddu waman afad ad as lqmn ad tin sul sdrun, ad ssinfn igudiyn umlal lli tggan bayṭṭar i iɣrruba. المرسى ولات مزيانة، كانت فايت كانت واعرة. Ɣilad ar ntffaɣ d ar nkccm s uftas s yan wanaw irxan, ur sul iga zund mayd izrin, darnɣ illa ma ɣ a ntbddad. Ikka tt inn umlal illa s tugt ɣ inna hlli nkka ɣ uftas, ar aɣ akk issxsar imassn iɣrruba, ɣilad ar nswwuri ɣ uzmz iɛdln. Aftas n tɣrmt n Ṭrfaya, azmz nna ɣ gis thyya twuri tiggira usggwas lli d yuckan, ra ismmass igr n tdmsa d tmllayt ɣ tsga yad. Agraw d usqqim n Licbuna n usggwas ad iffuɣ s yan lbriḥ amggaru lli rad azn i tnbaḍin, taddarin n lbrlaman n tmizar n umaḍal, ɣ umzwaru n aylli mwaqqran ulmuqqar n Barcaluna asggwas ad, ad sgiddin abrid n tmsmunin i yimzdaɣn, d Lmɣrib iga amzwaru ɣ ubaraz ad. المواطنات والمواطنين يمكن أن يقدموا عرائض للمشرعين. Inamurn d tnamurin n tmazirt nnɣ ẓḍarn ad d inin awal nsn ɣ izrfan lli llan, darsn taɣamt ad lkmn inɣmisn d ugudi n twuriwin yaḍnin n tadimuqraṭit lli nttafa is kullu tmun ɣ tirra n ddustur amaynu n tmazirt nnɣ. حقوق وامتيازات جديدة التي أتت في الدستور الجديد. Imazzaln d inbdadn n tmizar lli ra idru ɣ ulmuqqar n Barcaluna munn kullu f yan wawal, iqqan d ɣass ad i tmsmunin d tmagrawin lli isawaln s yils imzdaɣn a isnt nfk addur lli darsnt illan. Ɣass ad timsmunin n Lmɣrib ẓlint f tiyaḍ lli nit illan ɣ tsga n yill umlil n wammas, darsnt kra n tɣawsiwin lli ur illan dar imullay n tsrtit. Ɣass ad darnɣ tawuri tamqrant, iqqan d a nswingm g tɣarasin afad ad naws i tmsmunin ad lli isawaln s yils imzdaɣn ad lkmnt iwttasn nsn lli s d iqqan ad darsnt ili. Agraw d usqqim n Licbuna asggwas ad lli ɣ iffuɣ s lbriḥ ns amggaru ra ismun yan ulmuqqar gr ibarlamaniyn d tbarlamaniyin n tmizar d tmura tijarin i iffus n Urubba, ad lli issutln i yill umlil n wammas. Sul ittuḍfar ulmuggar n ssinima d uzwag lli tsbrk Agadir. Agudi n laflam a iẓra ugdud lli isawaln f umuddu d uzwag, gratsn ar nttafa lfilm Afnzzr lli d issfuɣ Philippe Faucon, iwis n tmazirt n Fransa. واحد الفيلم ديال قصة الاندماج في Ar isawal f tudrt n ibrraniyn lli llan ɣ Fransa, tudrt n kraḍ imddukkal. Ḥamza, Naṣr. Le film est très intéressant parce que Nkkin lli d yuckan zɣ Fransa ufiɣ nn ixf inu ɣ usaru yad lli nẓra ɣass a. Tous les sujets qui étaient traités. Lfilm lli ɣ tlla uggar n tsragt d uzgn ar isawal f iɛrrimn d iɛzray lli illan ɣ tmizar n Urubba, d mamnk a tga tudrt nsn ngratsn. Lien du film qui disait, ar nsflid ɣ ugns n lfilm mayttinin iɣ tḍr taddagt s wakal ra stt nẓr uggar n tagant lli itmɣayn. L'histoire de l'arbre qui tombe. Lfilm lli ṭṭafn s wassaɣ Afnzzr iga yan gr tam wiyaḍ yaḍnin lli mmaɣn f tsmɣurt tamggarut n ulmuggar n ssinima d uzwag lli illan ɣ Ugadir. هادي هي عاشورا. لوقات زوينة يجمع مع الحباب. عاشورا حتى هي مناسبة كنشاركو فيها فرحتنا. واليوم إنوي كتحتفل معاكم بساعة حرة، 30 درهم كتعطيكم ساعتين د المكالمات. بلاتي، بمناسبة عاشورا إنوي كتزيد تهديكم ساعة أخرى فابور، هي 3 ساعات. هادي عمرها ما كانت. هادي